Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Vyokele. Ndimba de gatome nente lafana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente lafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Papa, attends, qui a bien cas. Papa, rigole. Mavimpi, mavimpi meno kuna kwa yeno awonso nkangu wa Kongo luta kutulanda omu lokola kiaki. Unu tuna kia lumingu diaka muna lumbu kia 16 ya ngonde ya kumi. Dina vo unu kia lumingu tukalanga ye moko kieto, omu nsinga wau wa malongi ma Kikongo, e nkumbu ya nsamu wau o moko kiaki kibokelwanga vo vana nsia nsanda. Dina vo twizidi diaka unu diaka muna mokena yo nkangu wa Kongo wa nza ya mvimba. Vana fulu kiaki muntu okalanga vo, o nsang'ame Maria Masamba, okalanga kuna Brazil, kansi o unu kabakidi mpwasi kako, mpasi keza vava, keza mokena kwa yeno awonso lukunlandanga, tukunlandanga muna ntangu zawonso. I dina vo, mbuta muntu Mpanzu, mbokelese unu kiaki, mpasi ngiza vinga va fulu kiaki, mpasi twiza mokena yo nzenza eto tuna yandi. I dina vo kiese kikilu ngina kiau, o mono nkumbu ame André da Silva, wa bantu koko França nzingilanga kansi i mwana musi Mbanza Kongo, i kuna yawutukila, i kuna yasansukila. I dina vo o unu kiaki twizidi diaka muna mokena muna ndinga eto ya Kikongo kadi e ndinga eto mu mfuka ina. Kansi o unu kiaki tuna sala e salu kia mwanga e nsangu mpasi twavatumuna diaka e ndinga eto. Ngina ye vuvu yo lukwikilu kuvo e ndinga eto bosi tatamana yawakana diaka muna konko ya gia yawonso ya nza ya mvimba. I dina vo, kuna kwa yeno awonso luna kutulanda, lubaka video ya mpasi lwamwanga muna buka ina yankaka mpasi ndonga beza bakota, twamokena muna ndinga eto ya Kikongo. Kina mono mosi ko, nzenza ngina yau ya mpwena kikilu kuna nsi Angola kena, kansi muna mavangu ma internet, o unu kiaki tuna ye mpwasi kikilu za mokena muna konko yawonso ya nza ya mvimba. I dina vo, kansi tuta landila diaka muna mokena e moko kieto, mvene o mvovo kuna kwa mbokelwa eto unu vava, obokelo mpasi keza twamokena, yandi mosi kudisunzula, e mono e nkumbu ani nzayi dio kwame kansi yandi mosi kadisunzula kwandi. I dina vo e nkuluntu, aweyi kako vimpi. E tata André, tutomene tonda muna lenda vukululwa mpasi vo twakala mu nsinga miami ye longoka diambu ditadidi ndinga, ndinga i kinkulu kieto. Mbote, mbote diaka kwa yeno awonsono luta kutulanda muna nzila yayi, kwa konso nsi ye zunga luna kidinanga bika Nzambi kakala yeno, ye kintwadi tukala muna wole yayi mosi kaka, muna lenda mokazana, katuzeye ko kansi e yeto landila nano tuzingidi, mena tulongokele kwa kinkaka, tuna bindambu bina tulenda mwangazana ivo kabwazala ye yeno mpe, se lwakala mpe ye bindambu bina mpe yetu tulenda longoka, mpasi vo twakudikila diaka e ngini. Mono nkumbu ame Jaime dos Santos, vo Lunzaila do Jaime dos Santos, nginanga i musi Ngola, i mungutukilu wa província do Uíge, kuna município ya Mukaba. Kansi mu ntangwa yayi ngita vovela ku Mbanza Sumbe, província do Kwanza Sul, i kuna isadilanga, i kwaku ngita vovela muna ntangwa eyayi. Ngina i nlongi muna sikola, i mu kuma eki, yeno kululwiza, ngiza mbote. Ingeta, tutondele diaka e nkuluntu, yeno nanga lulende kuvo, o nkuluntu udisunzwidi kwani, nkumbu andi Jaime dos Santos. I dina vo kuna kwa yeno onso lutalanda e lokola kiaki, e namba ina vovo ya bena bekala e mpwasikila ya bokela, vo yuvu luna yau, luyuvula, vo masono mpe luna mau mpe lunesa kutusonekena, ovava yanda e masono vosi meluta, mpasi twateza, o Papa Jaime, vosi keteza ovutula muna yuvu yena. I dina vo, o unu kiaki muna landa landilila kaka, e moko keto tuna kiau, i kiau kiaki, kuvo e mpila za nswaswani, za mpovelo, kuvo ovo za vovela e ndinga eto ya Kikongo. Kadi e Kikongo, Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi e mpovelo za nswaswani zina. Kuna mukaba, mpila nkaka, e Kikongo kansi bena mpe ye mpila au ina bevovelanga kansi tukwizananga kweto. Kuna Mbanza Kongo mpe Kisansala mpe, mpila nkaka, Kikongo kwani kansi, e mpovelo ya nswaswani ina. Vo wele kuna zunga ya Soyo, mpila kumosi mpe, vo wele kuna mpila nkaka, vo wele kuna Kabinda, Kabinda mpe mpila nkaka kivovelwanga, vo wele kuna Kongo dia Nkati mpe, kuna Kindibu, e Kindibu. Nswaswani fioti ina vo e Kimanianga, uvo ye Kintandu. I dina vo o unu, i ntu a diambu twizidi wau mpasi twamokena kuvo, muna zaya, e mpila ya nswaswani ya mpovelo ovo ya vovela e ndinga eto ya Kikongo. Wau e kiuvu kiame kizidi kuna kwa nkuluntu Jaime dos Santos. E kiuvu kiame kiau kia kiantete, e yuvu yankaka bosi kwani ikwiza kansi yuvu yankaka nanga ivaikila mpe muna moko, muna tumokenena. Yani nswaswani yoyo ya mpovelo ya Kikongo, akweyi yatuka? Kadi tulenda zaya kuvo muna ndinga zankaka mpe za nsi zankaka za kinzenza, neto kwa kukalangwa ku França. Francês tuvovanga, kansi vo wele mpe kuna Belgique mpe, Francês bevovanga kansi. Nswaswani fioti zikalanga, ko neto kwa ku Francês tuvovanga kuvo quatre-vingt-dix, kuna Belgique bevovanga kuvo nonante, kuna Suisse mpe bevovanga mpe nonante, kansi diambu, diau dimosi kwani kaka ti e mpovelo, za nswaswani zina. Wau yeto mpe Akongo, e nswaswani yoyo akweyi itukanga, kadi e zaka mvovo miankaka mpe soba mesobanga kuna Soyo, bevovanga kuvo nlangu, kuna Mbanza Kongo maza, wantu ankaka mpe zunga yankaka mpe maza, kansi diambu, diau dimosi kwani kaka. Kuna Mbanza Kongo mpe tulenda vova mpe diaka kuvo, yobela, nkwenda yobela, o yobela, nkwenda yobela, kansi kuna Soyo bevovanga kuvo, yunga, yunga. Wau yani nswaswani yoyo, e nkuluntu, akweyi yatuka? Ntondele. Tutondele muna kiuvu kiaku, kiuvu kia mpwena kikilu, i kiuvu kiaki kidiatisa e moko kieto. Kansi kana se tukota muna ngudi ya diambu, nzolele baka ntu miole mia mambu, mpasi vo twakota muna ngudi ensemble. Diantete, tuzolele vovila e nki i ndinga. E ndinga i lekwa o wantu basadilanga, muna lenda sunzula, muna lenda senzika, e mambu menanga au, balenda vova, e ngindu zau, ye nsatu benanga zau, muna kimpwanza kia wonsono, kondwa kwa muntu ndiona lenda kwasimwa, kadi e ndinga ina dimbu kia nsi. Elo wau, e yau mpe ndinga inanga mbumba, mbumba kadi ina ye ndekwa ina o wantu muna zunga ye zunga, bevovanga e ndinga yo, au kaka balenda yo zaya, au kaka balenda yo sekolola, kala, lutila kwa longoka e ndinga e yoyo. E diazole tuzolele vova, ka Kikongo kaka ko kina ye nswaswani, bonso una uvovele o kala, ndinga zakulu, o Nzambi kavanga, zina ye nswaswani. Vena ye nswaswani, kadi e ndinga, kinkulu. Wau kina vo kinkulu, ka kiafwanana ko muna nza ya mvimba, i muna zunga yakulu, kinkulu inanga diferença. Tia yau mpe ndinga ifweni kala ye nswaswani. I mu kuma kiaki, ka yetu kaka ko mu Ngola, yevo nsi zinanga vo za Mputu, ye nsi mpe zinanga za tunda, bonso una uvovele o kala, Angleterre, France, ye kuna ntandu a América, Estados Unidos da América, e nswaswani zininanga. Bonso tulenda bonga nona, muna ndinga Mputu, vo twele kuna Portugal, ku nsi ya Portugal. Ainanga kuna ntandu, kuna tuvilanga vo norte. Au bavovanga binho. E kuna ndimba, kuna sudu, avovanga vo vinho. Mwene, kansi diambu diau dimosi kaka. E nswaswani ka ina kaka ko mpe muna nsi, kansi inanga mpe ye muna mvivu, yevo províncias, ye muna município, vinanga vo mbongi, ye zina mpe muna mavata. Bonso uvovele o kala, kuna Kimbele, bavovanga vo bwabu. Kansi kuna zunga yankaka e wau, kansi diau dimosi. Awa, muna kota muna ngudi a nsamu, weyi ikwizilanga e nswaswani. Bon, muna ndinga zinanga vo zitomene longoka, kadi Kikongo ka ndinga ina itomene longokwa ko. Muna ndinga zilongokele bonso Falansa, Inglês, o Português, vakalanga ye mambu mayingi, mena masianga vo, e nswaswani ikwizilanga edi, ye dina. Kansi e yeto muna ndinga zeto zazinanga vo ndinga za kivwila ka zilongokele ko, ka zitomene longokwa ko. E nswaswani va zikwizilanga, e diantete mu kuma kia nkoko. E mio nkoko mieto mitukanga e maza mina tunwanga, e diadi idinanga e mfunu kikilu. Una unanga kinkulu kieto, una tulongokele. Yani maza mo tunwanga, i maza momo mavanganga ke e wantu akala ye nswaswani muna vova e Kikongo. Wau utakwenda ku vata kingandi, vo sauka kaka nkoko miole, vo mitatu tukidi kuna vata diaku. Vo nwa kaka e mene maza, i mene. Avovanga mbingu zole, mbingu zitatu, mbingu ziya. Mwene e ndinga iyantikidi soba, e Kikongo mpe kiyantikidi soba. Mu kundanda una tata André. Vingila fioti tata, mukwiza kena. Vo kwa tata, mana kwaku tata, tata. Ingeta. Yani mwa maza tunwanga i menanga e kuma ye diambu. E una utulongokele, ka tunanga ko e nzailu zazi, ka tulongokele zo mu sikola ko, yevo una tuvovanga conhecimento científico, mpasi vo twiza ye kimbangi, vo twiza ye prova. E zazi conhecimento, yevo nzailu tunanga zau, zina zibokelwanga conhecimento popular, yevo conhecimento empírico. Zina tulongokele kwa nkaka zeto, yani maza i lekwa kiantete. E lekwa kia zole, e nswaswani va zikwizilanga. E muntu yani wavangwa, kakalanga kaka fulu kimosi ko. Save oyalukanga, muna Putu vo migração. Vava tuyalukidi twele ku zunga kingandi, tulenda kala ye risque, yevo e ndinga ina tusasukidi tuvidisi yo, wau twele nwa maza mankaka, twele diaka kutakana ye antu ankaka Tukele diaka mu buka ye antu ankaka, e ndinga ina tukudidi yau, vo tutukidi yau, tuvidisi yo, tukotele muna kapu kiankaka, muna yo ndinga twele wana. Save, e gialuka kwa mavata, ye kwa wantu, e diodi diaka dikwizanga dimosi, muna nswaswani za ndinga. E ma mambu mamole, nkoko mia maza, yevo maza mena tunwanga, ye gialuka kwa yetu wantu, save, e mama mamole, muna ndinga zeto zo ka zitomene longoka ko, i mambu tumwene mena matwasanga e nswaswani muna kati kwa kwa zindinga zeto zazi. Aha. C'est vrai, maza, mama pipi toma veganga muna maza. Ingeta, ingeta. Mu diambu, yani maza, una twakelele kuna mavata, nzembo te, ndonga yingi se bamvana e ndungidi. Wau tutukidi kuna vata, ale tufeni nate maza mu nlangi, mpasi vo tulwaka diaka kuna ko tuta kwenda, twavukikisa i maza mena tugwane kwana, mpasi vo e mo maza ka matuzubi ko, yevo ka tuyedi ko, yevo mpasi vo twazaidila. Donc, awa kikaka zeto maza momo, mbumba matomene zakana. Kansi bonso tuvovele ukala muna, kuna tuyatikidi, katuna ye una tulenda songisa kimbangi ko, kadi nzailu zazi, nzingilu zetu za kikaka, tuka kuna tutukidi, ye vava se tuninanga. Tata Andre, nzembo. Ngeta. Ya kukiaka. Nkuluntu Jaime, una kundanda mbe? Mulanda kina. Ingeta, nanga ludoloka kuna kwa wantu beta kutulanda mu diambu internet, mavwanga fioti ina. Nanga ndonga wantu beta kutulanda, batomene wa muna mvutu zaku, zina za nswaswani, muna wa kuvo nswaswani ina muna ndinga eto ya Kikongo, ke yeto kaka ko, kansi muna ndinga zankaka mpe, za nza ya mvimba mpe, zikalanga kwani. Idina vo tutondele kikilu diaka ko, tondele muna mvutu lwilu za, muna mvovo miaku, muna mvutu zaku. Kansi, muna landa landilila mpe kaka, muna ndinga zawonso, tuna e diambu dina kuvo e sina dia ndinga, ovo tulenda vova kuvo e kinkunku kia nsiku mia ndinga. Kinkunku kia nsiku mia ndinga, tuvovele muna kimputulukezo kuvo gramática, muna francês tuvovele kuvo grammaire. Wau o unu kiaki, tunamona kuvo muna nsonekeno mpe, kifeti kala kuvo e sina dimosi. Muna ndinga zawonso zikalanga kuvo, tulenda tanga vava, francês, inglês, e nswaswani ina kwani muna mpovelo, kansi e sina dina kuvo e grammaire o gramática, yau imosi kwani. Kansi o yeto mpe unu kiaki, muna Kikongo, tulenda mona kuvo. Alô? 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 Tata Mpanzu. Mavimpi makwe tata? Mavimpi. Ne tata Mpanzu? O, mbuta Ndwandele. Kwa nani? Alô, nani una muna nsinga? Udi sunzula? Ah, mono tata Ntimu Nsende ku Suisse. Ingeta, nkuluntu Ntimu Nsende, awe ka kuvimpi? Ngina kiambote, yeno mpe? Ah, tutondele uyangalala muna mbokelelo zaku. Awe, nkia kiuvu una kiau, kadi tuna vava yo nkuluntu o nlongi, tata Jaime dos Santos, kizeye ke tuna walanda muna mvutu zani zina ya kiuvu kina mvene. Awe, nkia kiuvu una kiau? Siavo mono kina ngina ye kiuvu nga mfweti vana kansi, kilende ko, mana nuvovele una una. Nga, Wala, kiuvu kina vo kulende ko, o ntwadi a mu Aweyi. Nuna kundanda? Vingila kadi. Ngita kulanda kansi o ntwadi a mu tuta vovelo unu kiaki, e mpila zina za nswaswani, za mvovelo, ovo ya mpovelo, e ndinga eto ya Kikongo. Kansi yandi mami kavovele kuvo, e ndinga nswaswani zo zina muna ndinga Kikongo. Ivana ngina ye ngiuvu. Ingeta, se ove ngiuvu awe. Ingeta, tunakuwa. Ngiuvu ngina yau iyayi. O yeno a Kongo, yeno awonso. Yakala vo mwisi Mbanza Kongo, Soyo, Noki, Makela Duzombo, Damba, Kimbele. Yo kuna Sanza Pombo. Ya bena kuna nsi zankaka. Awenu kindulanga. Est-ce que i Kongo ikala kwandi yavambana vo? Tulenda vanga e salu kia tula vo, twawizana, twasonekanga kaka e Kikongo kimosi. I ngiuvu ame yo. E diambu ko, tutondele muna ngiuvu zaku, mbuta muntu Jaime dos Santos, kizeye ke tutomene kuwa muna mpila ovangidi kiuvu kiaku, kizeye ke tutomene kulanda, busike kuvutula muna kiuvu kiaku ntonde. Vo tutonde. Ingeta. Mbuta muntu Jaime, e ngiuvu, o mvovo kwa ndeni. E nkumbu ya tata vene kiuvu kiaki, nkumbu ani nani? E nkumbu ani Ntimu Nsende kuna Suisse kena. Ingeta, tata Ntimu Nsende, mbote zaku, e kiuvu kiaku, kiambote kikilu. Muna kiuvu kiaku, oyuvwidi vo nga twasonikanga Kikongo kimosi, yavo salu kiani we. Muna vova, ndinga zaku zilenda kala e nswaswani muna vova. Kansi e sono kimosi kaka kikalanga, ka kikalanga yole ko vo itatu vo iya. Bonso una tuvovele kala. Tunanga ye Mputu kuna Brazil, tunanga ye Mputu mu Angola, ku Portugal, ku São Tomé, ku Cabo Verde, ye nsi zankaka diaka. E nswaswani muna vova zilenda kala kwani. Kansi vo tutula kuna sono, e sono i kiau kimosi kwani. E wau yeto, e mpasi zeto, bonso una tuvovele kana muna Kikongo, e ndinga Kikongo, kaina ntete yatoma lwaka, yatoma dedakana ko muna ndongokilu. Yevo muna usoni kwangwa bonso e tata Ndwandele kavovele kala, e grammaire eto ya Umputu ntete inanga. Ivo gramática ya Umputu ntete inanga, mambu makulu ma Umputu, verbo za Umputu ntete zinanga. Kansi vo tubakidi e nsambu vo o luyalu ye buka diaka yankaka, Kikongo yatikidi longoka muna sikola, muna sikola za fioti, muna sikola za nsangi ya kati. Ye zilweke kuna université vo kuna nsangi ya tunda. Lutila 30 ma mvu ivo, 40 ivo, 50 ma mvu kuna ntwala, si twakala muna nivo yalenda sonika Kikongo kiau kimosi kaka, kadi tuzeye vo, e mbumba zininanga, e nswa mininanga, e método zininanga, we tulenda sonikina, we tulenda vovela, we tulenda tangila. Kansi muna nswaswani muna vova, ezana kala zikalanga, kadi bonso una tuvovele kala, tuka muna zinsi za tunda. États-Unis d'Amérique, twele kuna Angleterre, twele kuna Falansa, twele kuna Mputu, kuna Alemanha. Nduna unanga kuna yanda nsi yevo ku Sulu, mpila katavovila mpila nkaka, e zu, mpila nkaka ditavaikila. Nduna unanga kuna Norte, e zu, mpila nkaka ditavaikila, kansi sono kia kimosi. Nzeye mbote e sono kimosi kaka kikala, kansi e mpova zikala zaswaswana, landila unanga e zunga yeto, ye ye lakwa kwa kaba zanu za zunga. Sabe diadi kala kaka difeni kala, kansi sono tufeni nwanina kiau kimosi kaka. Ingeta, tutondele. Ingeta, tutondele tata Ndwandele. Pasi zina zawe, umbwakena, uvutidi diaka, uvutikidi, yandio. Ingeta, unsadisi. Yeah, wizidi. Oh, lutulolo ka tata Ndwandele. Yandi ntambwile nzenza kansi. Umbwakena. Okay, tutondele tata, yamba tuvingila fioti. Tuna muna nsinga. Ingeta, katuzeye. Ingeta. Ko, nkuluntu. Vova kwaku, ngita kuwa. Enge mikanda misakidi, tata Ndwandi, mikanda misakidi. Bwa se, bwa ye bwa. Vova kwaku, tata. Tata Ndwandele, nge una ye mambu, vova kwaku. Kalunga, ngita vova kwaku, nkuluntu. Vova kwaku. Nge una kuna nzila masini. Ntondele diaka muna mbutulu za kansi, muntu nabokela, bika twawa ntete kiuvu kiandi, bosi tulanda mokete. Ingeta. Ntondo. Alo? Mavimpi. Alo, kiambo. Alo? Mavimpi meno, bampangi zame. E mbuta muntu, e mbuta muntu. Ya, mono, ya, Mayingi. Ya, mavimpi, mbuta Ndwandele, lundemvukila, kuma mu nzila ingina kunani. Mbuta muntu Mayingi? Ndambu, ndambu. Ya, mu nzila ngina, ndambu kaka ndende, va mu salu kieto. Mamu, aparelho ngita bokelela mo, ngita kandila mo, ngita bokelela. Ya, ngita toma landa mambu kavovele. Koma kaka nzolele kwenda koma, kwiza koma, vo diambu kavovele kikilu ludi. E ndinga zawonso muntu kafuniko. Nswaswani kaka zikalanga. Kulu yawonso, kani kwa ku Hollande, kani kuna France. No kwenda kuna Bretagne, mpila nkaka bevovelanga e français. Kani kuna Angleterre, donc, deti diambu kikilu kavovele mpangi eto, tumvene ndukidi. Kuma Nzambi wau nakavangila e Nzambi, ke tuditokanesanga ko, kadi kwenda kudivanga mpe discrimination ko vo, dito fo discrimination vo, kingandi, kingandi. Ndinga zawonso, kani kuti i português, ozikalanga o vavanza, kani kuti neso mono Hollande, kalanga Hollande na vonti yakete, na sima kwenda mpe kuna Nord, nete kaka uno mpangi eto kavovele. No kwenda kuna Sud, konso wantu bena ezudi yau. Kansi diambu kaka diodio tufwete mona kikilu vo twasoneke Kikongo. Katula ko muna nkanda. Kansi kalanga mpe kwandi kala muna nkanda. Didi kaka vo nonga ke tuzolanga tanga ko Kikongo, i ndinga ntete ya Afrika yasonekwa. E Biblia kiantete kiasonekwa, kiasobwa muna Kingelezo ye ndinga Afrika, Kikongo. Ntondele, yayi aboyo kaka nzolele kwiza vana. Tunalanda. Tutondele Papa Mayingi. Ya. Ah, tata Ndwandele, tuvingila diaka. Yes. Vava kwaku vyapo, tata mala kwaku. Ingeta, bonso wewe mpangi ukavovele, e nswaswani kala kaka zifweni kala. Kadi bonso una wapo kabuzule ndinga ye makanda, e nswaswani kala zikala, kansi sono i kiau kimosi kaka, bonso mpangi kavovele. Avo tutale nona kia Biblia. Biblia i kiau kimosi tutanga, kani kina kia Manianga, kani kia masonoko malongo, muntu una kuna Mbanza Kongo, una kuna Kimbele, una kuna Kabinda, i kio ka Kikongo katatanga. Kansi muna tanga, bu toma tanga kena. Kansi vo kakuma kuna vova e nswaswani ikumini. Diambu dia nswaswani kadilendi kututokanisa ko, kansi e sono kiau kimosi ka kifweni kala. Tata Ndwandele, vutuka kuna nzila masini. Ingeta, tutondele diaka kuna kwa nkuluntu Mayingi, wizidi vava diaka muna vani kiuvu kiandi, akunlanda fioti kansi, o unu kiaki kizeko keti. Ke bazolele kumpasa toma moke ne moke ketu kizeko. I dina vo, tutondele diaka muna sasila kwaku e nkuluntu Jaime kuvo Kikongo i kiau kimosi kwandi kaka tutanganga kansi. Muna mpovelo izaka ola i vana vekalanga kuvo e nswaswani. Kansi, una ntuka vovanga, ntete, o na mpangi ame Mayingi kabokela, e kiuvu yadi kiuvula i kiau kiaki. Kadi muna ndinga zawonso, e nswaswani linsa kala kwani za mpovelo, kansi nanga e sina difeti kala kaka diau dimosi. E ndinga zawonso zivovokanga muna nsi zawonso, nana vo e nswaswani ina kwandi kansi, e sina difeti kala mpila kumosi. Tulensa baka mpe diaka nani ovo, e nona, kina kia ndinga neti ya Espanhol. Espanhol kuna América do Sul, bevovanga kuvo boy, boy, kwenda, kansi Espanhol ya España bevovanga kuvo voy. E diau dimosi kwandi kaka kansi, sono fiakete, fisobanga fioti, kansi, e sina i diau kwandi. Kansi o unu kiaki, tuna mona muna ndinga eto a Kikongo, dina disasidi kuvo, e kinkunku kia nsi, kia nsiku mia ndinga. Tuvovele kuvo muna Kimputulukezo kuvo gramática, muna francês tuvovele kuvo grammaire. I difeti kala kaka diau dimosi mpasi ke difeti tula o lukatikisu kwa wantu ko muna ntu mpasi twakala ye ntona, yo bakisila kwa yeto awonso mpila kumosi. Kansi o unu kiaki tuna mona kuvo muna nsonekeno ya Kikongo, masono maya mekwiza ovo mamole, mekwiza kuntulanga fioti o lukatikisu muna ntu, edi sono bibokelwanga kuvo bisimba, kuvo eve, ye ye, tubokelanga muna Kikongo. Muna Kimputulukezo, bavele kuvo ípsilon ye W. Owau, yandi sono yoyo, yikwiza bakanga muna soneka, yikwiza bakanga izakaola vana fulu kia masono ma u ye i. Kansi o mono kina yalongoka muna longoka, yalongokele Kikongo kina yansika, yalongokela ko muna sikola ko kansi, mpangi zame mina bansongelanga muna soneke Kikongo, e we, tubokelanga muna Kikongo, ke kiabakanga fulu kia u ko. Neti vo nse nsoneke nkumbu, kiaku. E kiaku kisonamenanga mono una nzaidi, e kiaku kisonamenanga ka, i, a. Kansi, izakaola, tumonanga kuvo kisonamenanga ka, ye ye, ye a, atudidi vo kiaku. I dina vo, o unu kiaki, ndonga ya Kongo, bena, bavila fioti bena, kina kesoneka katule e u, katula e ye, ovo katula e i, ovo katula e ye. I dina vo nkuluntu, yandi luswaswani lolo mpe diaka akwe lutukanga kadi, o unu kiaki, o mono mpe ntezanga o soneka fioti muna buka ya Kongo, tuna yo mamu singa meme Facebook, mu diambu dia nki muna kwenda vatu muna kake e ndinga eto zakaola, banesa kumvana kiuvu, ani sonamenanga kansi o mono una nzaidi i una. Wau, e nswaswani yo diaka e nkuluntu, akwe ina mpasi wateza fioti o kutusasila eto awonso mpasi mpe, tabaka vo diaka mpe diambu, tutondele. E mvovo kwa ngeye mina. Ingeta, tutondele. Donc, si tukota mvimba wa muna sina kia diambu, pipita fioti makalanga kadi, ndonga ivovanga e Kikongo, kansi kalongokele muna classe ko. Yeto kulu tuna vava, katubakidi ntangu muna longoka muna classe ko. Kikongo tulongokele kio, tuka vava tuwutukidi muna vena família, ngudi ye se, ya kikaka, até muna niveau eyayi. Tuizi mona e sono, muna tanga Bíblia, kadi, kanda minanga vo, misonamene muna Kikongo, mpasi fioti mikalanga, kanda tete tukele wau tumwene kimbona meso, i yani Bíblia. Donc, muna Bíblia, wau tuta landa Bíblia, pila Bíblia kata sonikina, ina yasonamena, e yeto mpe mu landa tuninanga. Kansi wau vo, e ndinga zakulu, princípios zikalanga, nzembote, e kiuvu kiakididi, avo tutadidi, muna sono ya yole vovele, ye, ye we. Ça fait, muna ndinga za kaka zivovanga, donc, semi-consoante, semi-vogais. Donc, zininanga, bonso nanga, voyelle tunanga zau, a, e, i, o, u. Donc, vo tutula yani, e kuna we, donc, vovele we, vovele wi, vovele wa, vovele wu. Donc, feni mona, ye yani a, ye konda kwa a, kwa we, ye tula we, donc, e tswatsoni yayingi katu. Exemple kibokila. Kiandi, lekwa kiandi. Lekwa kiandi tulenda kio sonikina, wau tutudi ka, tutudi i, nga tulenda tula e a. Kansi i ye a, muna Mputu vovilanga vo vogais, ye vo muna francês voyelle. Wau eza voyelle zazole ka zilendi kala ko. I mu kuma eki, mu katula voyelle kimosi kio kia tete ali, tutudidi e ye ali. Kwizi bola, kiandi, kiandi. Donc, kitusidi tukatudi e voyelle zole, ali tutudidi e ye. I una kilendi kadila e Kikongo, kadi ka tulendi sonika ko, e voyelle, ye vo, a ye e, abunda kena vo, a ye u, abunda kena, a ye i, o ye i, ka balendi ko. I tula tutulanga e ye, i tula tutulanga e we. Ça fait, e vava va, i veninanga, i va tulendele sasila. Kansi bonso una tuvovele o. Kolo kina vo, e mambu maka mata longoka ko muna sikola, twabakila mwe ndeko zani, ye princípio zani, ye nzila zani. Etia, nwana kaka tufeni kala kwenda nwana. Kizeye ko kanitezele lwaka vena nge mpasi zako. Tata Ndwandele. Alo? Ya, alo, mavimpi. Alo? Ako, mpangi ame Ndwandele, mavimpi ya mpangi ame. Kumba kinata matala ko, poso na mubele kala ko. Mu telefoni na landilanga. Mu telefoni mavimpi ma Ekibu kia kunanga o mpangi eto, na keto mavutula, inata makunlanda. Kantu mono mpe adi kwila stade lavo, e regra ikalanga vo, o vavana. Muna ndinga Kikongo, o sono yo sono kebe landana, o vogais, vogais mpe kebe landakananga ko. Ya ina regra, ya ina ikalanga. Disongele vo muna, o excepção, konso ndinga za kezi kondwa nko. E excepção tukalanga muna ndinga ya Kikongo, ya letra tubokelanga vo N, ya letra tubokelanga vo M. Ikiaki letra tubokelanga vo M, yandi ulandananga yo letra V, B, na tuvanga vo mvula, na tuvanga vo mbemba, M ulandilanga va V, yo B, nanga za letra za onso ke landananga za kulenda lutanga ko. N, yandi ulandanga yo letra K, na tuvovelanga vo nkaka, yo T, yo L, donc M yo N belandana. Wawe, son ikitukanga vo nete i, yani mpe sono, muna ndinga Kikongo, sono yo sono kebelandana, sono kaka yo vogal. Nete vo soneka vo lau, eti soneka vo L, A, V, yo U. Tulendi soneka vo lau. Lau vo ya soneka vo L, A, yo U. Nzavo mbebe. E kuma A yo U ke balendi landana. E vogal zilandana muna ndinga Kikongo, I kaka ulandwanga kwa vogal yankaka. Nese kiaku, bio, bwau, I yo U. Yau bela vogal zizole kaka zilandana kwa bia vogal. I kaka yo U. E sono mpe ilandana kwa bia sono, M kaka yo N. I yayi e contribuição ya di kwiza vana. Ntonde. E diambu ko e nkuluntu muna kwiza diaka kutusasila diaka, mpasi twabaka diaka diambu dimosi muna nsonekeno kaka ya ndinga eto, muna nswaswani dina kuvo eto awonso ankaka ke tukalanga kuvo, me kututokanisanga muna ntu. I dina vo kuna kwa wantu beta kutulanda yawonso, nanga luna baka diambu dimosi dimosi. Kansi lundolo ka ulumukia unu, kizeye ko keti internet yo nkia mambu ina kizeye. I dina vo, tulandilila kaka muna mokena yo nkuluntu eto, wau e nkuluntu. Wau o unu kiaki nanga, o mbuta muntu Mpanzu una vava, una sala e salu kiandi. Kia wantu mena meta longoka e ndambu ya fioti fioti kansi. E vata yuna kani di kiansi kila ngo tunga, muna nzo imosi mosi muna mpela e vata mpe di zizala. I dina vo unu kiaki muna ndinga eto a Kikongo, o nkuluntu Mpanzu una vanga e salu kiandi, tuna yeto wantu vava, tuna vava, tuna mokena yo nkuluntu mayingi mpe ono koko mpe diaka. Yeto wantu tuna kavava yo nge mosi mpe ono vava, mpasi twava tumona kaka e ndinga eto ya Kikongo. Wau kuna kwa yeno a nlongi luna ka Ah, kiandi kibeni? Bwidi. Kansi, ya mbula, atasonekene. Mbuta, kiambote. Mama Maria Masamba, kiambote. Kiambote. Doutora Kenge, sonekene. Mavimpi. Tutondele, Mama Kenge. Oh, tutondele. Tata Babs, tutondele. Tata Unzeye. Tata Gonçalves. Tutondele. O nosso general. E mono kuvo yandi o chefe de Estado Maior. Tutondele, tata Gonçalves. Mutanda twina. Tata Lutete, na Bélgica, tutondele. Oh, tutondele, tata Gonçalves. Vova kwaku tata, vova kwaku. Ingeta, bon, wa, yani ntekutuvana kiuvu, ka kena ko, i mukumeki ika tubaka e nswa muna lenda kabazana, mpangi zakulu luna kutulanda, ndinga eto mfunu ininanga kadi ndinga ikutusunzulanga, i kingutukila kieto, ivo identidade. Avo ndinga ikondele, donc ivila kwa makanda. Bukumeki tukalanga ye mbebe ke musungula kweto tuzeye ndinga, mu longanga wana weto, ye longanga, kwa konso e salu kina salanga, kwa konso vena kalanga, dikala diambote, mu vovanga e ndinga ya Kikongo, kadi mu Ngola tukumini, ye mpila mpasi, kuna si tuta kwenda, donc, vo tuvanga lutezo, lutezaniso, ye Lingala, ye Kikongo, nete e Lingala nunga se kata nunga, kadi muna kita, muna yimbila, muna mvovilo, mambu makulu, e mu Lingala, e tinu si, tuke e Kikongo. Sabe ya mbebe tunanga yau, kadi kuna twala tuta kwenda, ambuta vwamana vioka kaka, e ndinga mpe vila ivila. Lwaka lukanu lweto ko, i mukumeki mbebe tunanga yau, yeto kulu tuzeye e ndinga yayi. Ah, tata Ndendele vutukidi diaka. Kavutukidi ko, mu bwa kena. Ah, mu bwa kena. Mu bwa kena, mikanda. Ingeta. Mikanda, ah, bwidi mwene. Vova kwaku, mpasi tuna za wona. Vova kwaku tata, vova kwaku. Ingeta, bonso una tuvovele kala. Bon, e mambu masono bonso e mpangi eto katomene kutusasila, mpasi fioti. Kadi mama ma sikola, longoka mafeni longoka. Ka malendi kwiza mu kipapavuka ko. Tufeni longoka, tufeni kala e nkanda mina tutanganga. Meme muna niveau yayi tuninanga, mama mankaka tuzeye mo ko. Nkanda sona meme feni sona kwa ayenanga vo atulutidi muna tezo kia ngindu, afeni sonikanga mpasi vo twatanganga e nkanda inza yatu, tuzaya. Muntu lenda kala kwani, même mu sikola, kakele mu sikola, kasi kolo kina vo nkanda mininanga. Muntu lenda kala kwani autodidata, yani mosi kuna nzo mu longoka keninanga. Dikala dia mfunu. Yo mbebe inanga kwa ina lusonikanga e nkanda. Tutondele. Luna kungwa mbe. Adio unu kiaki, e minkanda miami misakidi. Tutondele diaka muna mvutu zaku e nkuluntu. Lundoloka kuna kwa yena awonso luta kutulanda kizeye ko, diedi diamba kwe ditukidi unu, idi na. Tunatatamana kaka muna kwenda mokena diaka nanga ina awonso lutalanda koko. Luwidi e mvutu zina za nkuluntu Jaime, idi ina vo. E diambu diadi se mvova kadi, yani internet ya ikadi unu, ilaukidi. Wawe nkuluntu unu kiaki, e kiokio kiuvu tukweza kuyuvudinga ka yeto awonso. Muna ngindu miaku kikilu, aweyi tulenda vanga kikilu mpasi twavana e tima kwa wantu ana. Ah. Mpasi, eh? Ah, tata Lutete. Tata Eduardo, ka talenda kota ko. Lenda kunsadisa? Ah, ok. Kalenda kuni bokela. Tata Ndwande, mu kumbokela. Vova kwau, tata mwana kwau, vova kwau, tata. Sasile bo. Tata Ndwande. Kande kota kwa mpasi. Ka talenda. Ka talenda. Vova kwau, tata. Ingeta. Nzembo mkwiza kena. Oh, utikidia. Tutatamana kaka mu vovela tunanga etini kia malongi meto ma unu, nswaswani mu mpovelo za ndinga a Kikongo. Yuvu yayingi tumene baka kala, weyi tulenda kadilanga. E nswaswani. Kala kaka sifweni kala. Tata André Lueke. Tata André, mani kiuvu kiaku. Ingeta nkuluntu, e kiuvu yadi kiuvula kiau kiaki, o unu kiaki kiuvu kadi toma kiuvulanga eto awonso vava. Aweyi kikilu tulenda vanga mpasi twavana e tima, kuna kwa ana bemonanga kuvo e nsoni, ke bazolele vova e Kikongo ko. Aweyi tulenda vanga kuvo mpasi kikilu twavana kikilu, kikilu e tima ina yo nkuma mpasi kuvo e Kikongo kieto kia mwangana kikilu. Kadi ke tulenda tadila mpe ka tulenda vova kuvo luyalu, kansi nanga vo tulendi kaka luyalu. Nanga ke unu ko, e ndinga eto ifwete longwa muna kalasi ina ya luyalu. Wau, aweyi kikilu tulenda vanga, mpasi e ndinga eto yenda kikilu kuna ntwala mpasi twamwangana. Unu kiaki tulavanga kala e salu. Kansi nanga, ingia nsi kikilu kaka wa, kansi aweyi kikilu tulenda vanga mpasi mwangana muna mawonso, muna vata, muna mavata mpe. Bon, ingeta, nzembo te tutezele baka we unanga e kiuvu kiaku. E diantete tuzolele tonda kwa Papa Mpanzu, ya ki Mama Maria, ye General Ndwandele, muna baka e ngindu zavanga e fulu kiaki tuta mokidina, e ya ingiatikilu. Kadi giatika tufweni giatika. Wau tugiatikanga e nzila, e pitu ivangama, kwenda lutambi lumosi, lutambi lwa zole, lutambi lwa tatu, e nzila ivangamene, twele lwaka ikuna tukanini. Save vava, mu giatika tunanga. E diantete, mpila lukasu munu tulenda vana kwa wantu ka moningi nsoni muna vova Kikongo kiau ko. Kadi ndonga yayingi muna tukalanga, tukazola vova Kikongo ko, vo ngiuvula, ukavova vo, mono Kikongo kiame ka kiambote ko, meu Kikongo é feio, Kikongo kiame kiambi. Vakatu Kikongo kiambote, vakatu Kikongo kiambi. Bonso ninanga e inkulu, vakatu kinkulu kiambote, vakatu kinkulu kiambi. Kadi Kikongo kinkulu. Inanga bonso e nkumbu, nkumbu waveno yo nsasa ininanga. Vakatu nkumbu ina yambi, vakatu nkumbu ina yambote, kadi nkumbu ina vewangwa, nsasa ikalanga. E yau ndinga mpe nsasa ikalanga. Bonso na tuvovele kanda. Ndinga, mbumba, bena kaka bazeye yo, bavovanga yo. Vava kulongokele eti yo ko. Vava longoka ibosi zaya we ivovilwangwa e ndinga. Save, e ndinga kinkulu, wantu kalendi kalanga ko ye nsoni muna vova e ndinga ina bavewa kwa Nzambi. Antu akalanga ye kiememe muna kwenda longoka francês, vo kwenda longoka Kingelezo, kansi ka bakalanga ye kiememe kia longoka Kikongo, ye vova Kikongo kiau. Dia diambi, ka diambote ko, vena ntadisi wa Nzambi, kadi ndinga zakulu Nzambi watuvana zo. E diazole, kwa yetu tunanga vo tulendele vova bia fioti muna ndinga Kikongo, katukadingi twakwa lwimbi ko vo yeto kaka madia olembe mo nge kaka udidi. Tufeni diatikila vena nzo eto. We ye ana eto. Tuze vova e Kikongo ye ana eto. Tuze longele Kikongo ye ana eto. Kingelezo, longoka tulongokanga. Tukwa longokanga Kingelezo. Tukwenda kwa sonikisanga muna sikola za Ingelezo. Kasi katubakanga ntangu, muna kwa kamba e sina kia ndinga eto ko. Save kwa yetu diaka ya imbebe tunanga yau, muna lenda vovanga fulu yakulu, tuka kuna salu, tuka muna nzo za Nzambi, tuka muna buka yoyo vuilu, feni vovanga e ndinga aku ya Kikongo. Kadi ndinga ya mbote, ke musungula kwa ndinga etu ya Kikongo, ininanga ye ubamba yevo kimvwama kia yingi muna ingana. Vena ye mambu, wau tutate mambu, e diambu dilenda fwa mu kuma kia kingana, diambu pe dilenda toma mu diambu dia kuma kia kingana. Ndinga etu ya Kikongo inanga ye mambu mayingi, vo conteúdo ya yingi ininanga muna ndinga ya Kikongo, ina antu zaya befeni zaya. Imukumeki, katukadingi yetu soni muna vova ko, tufeni telikanga kimbangi mu kuma kia ndinga etu. Ingeti, papa. Tutondele diaka e nkuluntu, una Kongo e nkuluntu mbe? Ingeti. Ngiangalele diaka muna mvutu zau ko, tumene vova kuvo e ndinga eto ke tulensa mwenanga nsoni ko, tufete kwenda vovinge. Nana vo tulensa kala kuvo tuna ye findambu fia nsoni fia kwenda vovi mu diambu ki e ndinga mikitama ya vovanga ya Kikongo. Muna ndinga zawonso i una kikilu zikadilanga. Mu diambu dia nki? Kuma muna bevovanga muna Kifalansa kuvo on devient forgeron en forgeant. Muna atu kena vangi nge salu i vana kikwizilanga diaka muna kete kete mpasi twabakisa. Kunesa mone nsoni ko kuvo e Kingelezo kiame kiambikina, mbina mkilenso vola wana ndonga wantu. Muna kete kete, i vana ve kiantikilanga e diambu. Mu diambu, o Nkongo awonso kafete ozayanga kuvo e ndinga eto ya Kikongo ina kikilu ya mfunu mfunu mpe ina mpe kimvwama kia nkati muna nkati kia Kikongo. Vo muntu oze toma vovi Kikongo kikilu, Kikongo nataki vovelo vava, ofeti kala mpe ye mpwasikila ina ya longoke e ndinga zawonso zankaka. Ye ntona mpe ye mbakisilu mpe dizenesa kadila mpe mpila nkaka. Kansi vo zayidi kaka e Kimputulukezo, diambu diafwa kwani. O kondo kazaya mpe vova mpe kwa ndinga andi, kisongele kuvo wavila wina kadi. O Nkongo awonso kafeti vanga e ngolo mpasi kazaya e ndinga andi. Mu diambu dia nki? Konso fulu kino lwaka, oziulanga kaka o nwa, ozakene kuvo o ngeye u Nkongo wina. I dina vo tufeti monanga kikilu, tufeti kalanga yo lulendo lwa longoka e ndinga eto. Ke tunesa kwenda moninga kaka e nsoni ko, o lumingu lwaviokele twamokena yo nkuluntu mpe wakala ovava, katuvovesa kuvo o Nkongo okwenda sweka mingi muna diambu dia wonga ye nsoni za vova e ndinga yeto ya Kikongo. Ingeta, ka tulendi kalanga ye nsoni muna vova e ndinga e Kikongo, kadi mvuilu ya yeto mosi. Kimvwama kieto. Tuvova kutata. Imukumeki, kwa ena enanga vo, ena muna luyalu, avovanga e ndinga Kikongo. Enanga ye mbebe, enanga ye kimpwanza mulenda vova kwa wana tumanga e zinsi. E ndinga mbote ya vova ko muna sikola. Tuna ye nsambu mu lumbu ya mu vovila enanga, ndinga ziyantikidi longoka muna sikola. Nsambu tuninanga vo e luyalu mu zibulanga fioti kenanga, e mpwasi ya mpasi vo e ndinga zalongoka. Kansi fia kete kete kaka, feni vwatumuka. Wa wantu alende zo vwatumuna, yetu tuvovanga zo, tufeni vana e courage kwa luyalu. Yetu tuvovanga zo tufeni vana e mbebe kwa luyalu, muna lenda zo vwatumuna. Imukumeki, kwa yetu tuvovanga, mu vutukila tunadio, mbebe yayingi tuna yau mpasi vo e ndinga yayi yavwatumuka. Tutondele. Tutondele diaka e nkuluntu wau, mono ngindu mina miau, unu kiaki tavovela ovava, o munsinga, malongi ma Kikongo, tunavovela muna ndinga eto kansi, vo tuzolele diaka twamwanga diaka. Aweyi e ngindu miavanga e radio za Kikongo, muna mwanga e nsangu za Kikongo, oma mu internet, kadi ndonga bena vo ya wantu, tunakala yo nsanga eto, Maria Masamba, ovanganga e video zandi, tuna mpe diaka yo nsanga eto kuna Soyo, o mambu meto, tuna mpe yo nsanga eto Joana mpe olenda mpe omwanga e nsangu. Wau eke, tulensa baka e ngindu ko twavanga mpe e radio mwamu, e tutu, tulensa baka vo e tutu za mwanga e nsangu. Non, e diodio diambu vovele nge ngwa kazi Ndwandele. Ça fait, yani communication sociale, radio, télévision, journal, mwamu internet tuninanga, i nzila zo tufeni kalila zau mpasi vo twakabwazana, e nsangu ye malongi muna ndinga a Kikongo. Bonso fulu kiaki tuninanga, avo se katubakidi ntangu ko, tata Mpanzu mu kungwa unanga, avo katubakidi nzenza ko, avo pe e nsunzu di katuna ko, tulenda baka video tutudidi mu, atu mulanda ininanga. Video ininanga, bonso malongi. Bonso malongi ma Nzambi. Muna tuna mapasteur, mapasteur azibudi e nsinga, ale mulonga kenanga, atu mulanda eninanga. Tulenda kala pe twakubama, vava unu, evo kizidi ko mono nzenza. Evo tata Ndwandele kamonekene ko. E mama Maria Masamba kamonekene ko. Donc, katukala ye mboki nako. Non, kadilendi kala, tufeni kalanga malongi makubama mena, tata Jaime, ingeta. Pronto, utukubikidi malongi mu tezo kia miniti 30. Kubikidi malongi, mvene luswekele. Eke lumbu tukala vo, kaveninanga diaka muntu ndio lenda kutusunzula ko. Tutudidi. Mpasi vo lumbu yawonso, kwa konso kia lumingu, mu mokina tunanga mwamu nzo eto. Ye antu bosi akala ye kiememe, mu kwiza talanga, ye mu kwiza longokanga. E mamambu mafeni kala. Ngindu zaku ka, nguba aku ka bobo ko. I una difeni kala. Radio, televisão, nsinga wau tuninanga, sonika artigos, tutudidi pe va fulu kiaki. Betu lina kala e página muna tufeni kwenda. Konso ndio unanga ye nkanda wa Kikongo. Lenda katula PDF, otudidi, tuvenge biblioteca virtual atu, muna feni kwenda longokila. Dikala dia lusadisu. Tutondele. Ntondele diaka e nkuluntu muna mvova zaku, muna mvutuluizo zaku, i dina vo yeto awonso kikilu tufeti kalanga fulu kimosi, tufeti kalanga mika mia mbwa, tulekela kumosi, twasikamena kumosi, mu diambu dia nki? Muna nwanina kaka e ndinga eto, kadi o muntu awonso, vo lekwa kiandi kezolanga, kafeti kunwanina mu diambu dia nki? Muna kadilu kiandi, kadi e ndinga, kima kikilu kia mfunu tuna kiau, nana vo ntangu kakolenda kuwa kuvo e Kikongo kioko luna longo koko akwe lukwenda kiau. Kansi nango unu kiaki tunamona kuvo e Angelezo, bena baka, bena yo fulu kia mpwena, omu nza ya mvimba, vo omu internet mwa mutamona muna informática, mawonso mu Kingelezo mesonamenanga. I dina vo, oyeto Akongo, tufeti tatamena kikilu, muna nwanina e ndinga eto mpasi twavatumuna yo. Kadi e ndinga yayi kikilu ya nwanina ina, una pe vovanga kuvo, vo mwene, o manga una utubwanga e tadi, o manga kaka una wabwaka. I dina vo yeto nkangu a Kongo, tufeti zaya kuvo, tufeti kala twakwikama, mpasi twanwanina e ndinga eto, mpasi yavatumuna kaka kele yawakana kikilu, kuna konko yawonso, ya nza ya mvimba. I dina vo ntondele diaka, muna mvovo miaku e nkuluntu. Wau e ola, ina kwenda, ina kwendelela diaka, wau unu kiaki, kina vo wizidi ovava, ke unu kia ntete mpe ko, ke unu kia ntete kansi ke unu kia nsuka ko. Nkia malongi olenda vana, kuna kwa wantu awonso, beta kutulanda, omu lokola kiaki? Ingeta, tutondele ntangu tuyele, se tukumini ku mfoko, matondo beni, muna kutuvukula mulenda kala va fulu kiaki, kati kwa longi dia ntete ngita vova, ngita sisa va fulu kiaki. Wau tuyantikidi, tufeni fokola. Ingeta, muntu nyo, muntu yani kulu, vena zandu katekilanga, vena kompani kasadilanga, muna nzila, muna lukalu, muna ndeki, kavova e ndinga, diadi dikala diambote. Kadi, oyeto tuzeye e ndinga, tumonanga vo nsoni inanga. Kansi kwa ndiona kazeye yo ko, unanga ye kiese mu wa e ndinga eyoyo o ngeye zeye. Kadi e ndinga kimvwama, katulendi sweka. I mu kuma eki kwa nge Nkongo twa kutuva fulu kiaki. Ndio zeye vova e ndinga. Aweyi kala kwa kumonika vo e ndinga yambi inanga, vo Kikongo kiame kiambote. Nge kutukala kia Bembe, nga kia Mbanza Kongo. Non. Kwa konso Kikongo, i Kikongo kwani. I mu kuma eki, kumoni nsoni ko, yantikila vena unanga, ye vana e contribuição aku muna mvwatu munu ya ndinga ya Kikongo. Tutondele. Ngiangalele e nkuluntu, ntondele diaka kilwa yingi kibeni, nana vo o unu internet yizidi vanga mvwanga, kansi tutezele kweto o mokena, ye ndonga ina ikutulende, ita kutulanda omu lokola kiaki, omu nza ya mvimba. Tutondele. Ingeta, eto mpe tutondele beni, muna lenda kala va fulu kiaki, lutuloloka, avo ka tulweke ko bonso uninanga e nsatu zeno, kadi muna ngiatikidi tuvovelenge vo, yeto kulongoka, tutalongoka. E nswaswani ya Kikongo, kani muna mpovelo va fulu kiaki, munu mosi ngina muna nswaswani. Muna ngita vovela mbenzi vo i Kongo yole itatu be iya ngita bundikisa mu kuma kia nki, mu kuma kia kwenda muma ye muma. Sadila kwa nkaka, e família kwa nkaka, e yaluka tutukidi kuna Kongo, tuvutukidi muna Angola. Donc, salu kieto kwenda yaluki, nuni, e dila kwa nkaka, e sadila kwa nkaka. Save, yeto mosi muna yeto, e nswaswani inanga muna Kikongo. Mu vova ngina Kikongo kia Damba. Mu vova ngina Kikongo kia Bembe, kia Mukaba, muna yaku kwenda sangisa. Me didi tomene i Kikongo kwani kiaki. Ingeta, tutondele, Mfumu Mpanzu. Tutondele, tutondele. Tutondele, mwana kele mwana mitindu ya tsu. Eyambuka nkuluntu. Fokola kwa utata na, fokola kwa. Tutondele. Ingeta, se mfokola kwame, tutondele, tuvutudi diaka e funda dia matondo, kuna kwa nkangu awonso batulende, omu lokola kiaki. Mbote diaka kuna kwa ye matondo, kuna kwa nkuluntu Nti, mu nsende kuna Suíça, obokele. Tutondele mpe diaka vutula matondo, kuna kwa nkuluntu Mayingi, kuna Holanda. Mbote kuna kwa wantu, awantu awonso bana bakutusonekene mpe nana vo kutulende, kilendele vutula ko yo tanga mu diambu internet o unu kikilu kena ya mbote ko. Mbote kuna kwa nsang'ame Maria Masamba, nana vo kezidi ko baba kansi nanga una kutulanda kwa kuna kena kuna Brasil. Mbote zeno nkangu awonso a Kongo kuna kwa kiti ya me bandende. Mbote mpe diaka kuna kwa ngeye tata Mpanzu no ko kuni mawata. Vange e mama awonso ta kiandule e sengo yake mpasi twamokena. Mbote mpe diaka ye matondo kuna kwa ngeye e nkuluntu Jaime. Nango unu ke kiantete kumvovele okala, ke kiantete ko ke kiansuka mpe ko nanga, bosi nango sika vutuka diaka ova fulu kiaki ova nsansanda mpasi tuza mokena, muna ndinga eto ya Kikongo mpasi twamwanga e nsangu yo vatumuna diaka e ndinga eto ya Kikongo. Tutondele, lutoma sala kiambote, nanga bosi diaka tukala diaka e mpwasikila ya vutuka ova nsansanda mpasi twamokena diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Tutondele, lutoma sala kiambote, yoyo. Yo, yeto mpe tutondele, bika Nzambi kalusakuna. E kieto kieto, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. E sibudi matu, widi, e konso dieno. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala kwenwe. E yala nkulu lwiza tala kwenwe. E kulu mbi mbi kansi Kongo dia Tungwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala